जिउ जिन्दगी उपलब्धि धकाः दु। थ्व जिउ बायोग्राफी खः। छिकपिन्त ईश्वरया कृपा, छिकपिं फुक्कसिया सहयोगं जिं पुनर्जीवन प्राप्त याना थें च्वंगु का जितः। जिउ स्वास्थ्य चाहिँ तसकं चाहिँ उपलब्धिपूर्ण नक्सां चाहिँ प्रगति जुयाच्वंगु दु। जितः पहिले जू चाहिँ पिसाबय् हि वल। अथवा जिम्बाइट नं जू। अय्‌जुया जि तसकं नर्भस का। तर भाग्य छु धकाः धाःसा जिम्बाइट टाइमय् चाहिँ थ्यंया वासः मवःनि। न्हू वासः त पिहां वल। अय्‌जुया चाहिँ जितः चाहिँ क्यान्सर हे जू धकाः धाइ का। व क्यान्सर छु कि धकाः धाःसा युरिन ब्ल्याडर च्वाफोचा। डाक्टरं धाःगु चाहिँ न्यू लियर दु च्वाफोचा। व क्यान्सरया चाहिँ किटाणु त छगू लियर हे फैले मजूनि हँ। अय्‌जुया चाहिँ च्वाफोचा लिकया चाहिँ वांछ्वय् थ्व चाहिँ, च्वाफोचा मदय्‌क चाहिँ पिने चाहिँ पिसाब यायेनु। अय्‌जुया चाहिँ अले जितः अपरेसन यायां हे याःम्ह डाक्टर विजय कुमार कटवाल धइम्हस्यां क्यान्सर हस्पिटलय् चाहिँ जिउ अपरेसन यायां बायोप्सी छ्वइबिल का। उइ न्हय्‌न्हु लिपा चाहिँ रिपोर्ट बिल क्यान्सर मरु। व अपरेसनं चाहिँ क्यान्सर फुक्क लिकया धुंकल। अय्‌जुं जितः छिकपिन्त चाहिँ ईश्वरया कृपा, छिकपिं फुक्कसिया सहयोगं जिं पुनर्जीवन प्राप्त याना थें च्वंगु का जितः। अय्‌जुं जि आः चाहिँ थ्व हप्ता दिन, एक महिना न्हापा गथे खः सक्रिय, अथे सक्रिय जिउ आँट चाहिँ जिके अझ नं दनि का। जि निराश मजूनि। न्हापा गु स्पिडय् जिं ज्या यानागु खः, व ज्या यायेत चाहिँ आँट व औकात चाहिँ जिके दुथें च्वंगु का। छिकपिनि सहयोग व सद्भावना यानाः। मनय् जितः छुं हे मखु, दक्वं मनय् तःधंगु दुःख छु धकाः धाःसा, देशया लागि गु प्रजातन्त्रया चाहिँ पुनर्स्थापना जूगु खः। व जिपिं न्हापा बिपी गिजवः किसुनजी, गणेशमानजी नाप च्वनाबलय् छु शिक्षा दीक्षा कयागु खः, व शिक्षा दीक्षा अनुसार चाहिँ नि देश चाहिँ मवना, थ्व तःधंगु चाहिँ दुःख खः का। देशया प्रधानमन्त्री भ्रष्टाचारय् लाइगु। जिं अय्‌जुया खुन्हु चुनाव न्ह्यः स्वतः चिज धयागु दु का। थ्व देश चाहिँ लुटेरातय् ल्हातय् लात। आः वइ चुनाव यानाः चाहिँ राष्ट्रिय संकट टरे याये फइ मखु। र थ्व हे प्रवृत्ति बढे जुल, नेतृत्वय्‌सं चाहिँ सुधार मयात धकाः धाःसा 10 वर्षया भित्रय् चाहिँ नि देश कोलाप्स जुइ। अले थौंकन्हय् चाहिँ कांग्रेसया दुने छु न्हू खँ वइच्वंगु दु धकाः धाःसा, कांग्रेस सिद्धिने कि सुधार्ने धकाः धाःगु का। जितः छु कन्फिडेन्स दु धकाः धाःसा, विद्वानतय् भन्‍ने अनुसार का नि, वो यान धकाः धइम्ह चाइनाम्ह चाहिँ तसकं विद्वानम्ह लेखक का। उइत नोबेल प्राइज आः तक कम्युनिस्ट देशय् चाहिँ निम्ह मनूत नं चाहिँ नोबेल प्राइज काःगु दु का। छम्ह सोल्जेनित्सिन रसियन डाक्टर जिभागो च्वःम्ह, अले थ्व वो यान धकाः धइम्ह। वो यान धकाः धइम्हस्यां वसलय् वनाः व नोबेल प्राइज ग्रहण याःबलय् भाषणय् गज्याःगु नक्सां सुरु यात धकाः धाःसा, नदीया प्रवाह चाहिँ परिवर्तन यायेत तसकं अःपु, तर मनया स्वभाव चाहिँ परिवर्तन यायेत तसकं कठिन। अथे जूगु निंतिं कांग्रेसया दुने या नेतृत्वया दुने गु सुध्रिने कि सिद्धिने धकाः धयाच्वंगु खः। जिं सुध्रिने चाहिँ वातावरण आः गु किसिमं चाहिँ डेभलप जूगु खः। गृहमन्त्री थें न्याम्ह चाहिँ नि भ्रष्टाचारय् लाइगु। जिं सीकं गिरिजा प्रसाद कोइराला, विश्वेश्वर प्रसाद कोइराला अपारं पदय् थ्यंसां नं छेँ चाहिँ अनसं मदय्‌कू का। थुकी द घण्टालके शिक्षा दु धकाः धाःसा, जिमि कलाः नं छेँ दने छन्तिनि धकाः धयो। अले छकः चाहिँ जिव जिमि पासापिं न्हापा सुरु हे इन्डिया चाःहिके वनाबलय् इन्दिरा गान्धीया चाहिँ छेँ नं क्यनेगु, उबलय् चाहिँ 20 रुपियाँ चाहिँ होल इन्डिया चाहिँ चाःहिकेगु। व चाःहिकेगु टाइमय् चाहिँ इन्दिरा गान्धीयात गन स्याःगु खः। इन्दिरा गान्धी छेँ नं चाहिँ क्यनेगु दु का। अन इन्दिरा गान्धी स्याःथाय् चाहिँ थक रेड मार्क यानाः चाहिँ तयातःगु दु। तर इन्दिरा गान्धी थें न्याम्हय्‌सिया छेँ नित त्यासि वयेत चाहिँ नि मरु। अले उबलय् निसें जितः थथे हिन्दुस्तान चाःहिउ वनेगु पहिलो शिक्षा छु जुल धकाः धाःसा, नेतातय्सं धकाः धाइगु देशय् दय्केगु नि, छेँ दय्केगु मखु धकाः चाहिँ नि शिक्षा प्राप्त जुल का। अन उखुन्हु नीर सुरु न्ह्यः थ्व हे झी नेवाःतय् कार्यक्रमय् सान फ्रान्सिस्को वना का। अन नेवाःतय् न्हूगु समारोहलय् अन वनाः अले जिमि किजा अले म्ह्याय् नं छकः नापलाः वनेगु धकाः धाल का। भर्जिनियाय् वनाः अले अमेरिकाय् वंपिं फुक्कसिनं सीमाः का। भर्जिनियाय् लिंकन बिल्डिंगया लिक्कं तुं हे छगू चाहिँ दक्षिण कोरियाय् सीपिं व भियतनामय् सीपिं मिलिट्रीतय् नां दु का। अन चाहिँ छगू स्लोगान चाहिँ तयातःगु दु का। स्लोगान छु दु का धाःसा, "फ्रिडम इज नट फ्री।" अले जितः व खँ मथू का। "फ्रिडम इज नट फ्री" छु धाःगु, छु धाःगु का। जिं आपासिके न्यना, सुनानं धाये मफु का। "फ्रिडम इज नट फ्री" या मानेत छु का। अले जिमि म्ह्याय्‌चा नाप, सभी नाप न्युयोर्कय् चाहिँ स्टाट्यू अफ लिबर्टी स्वःवंबलय् जिगु म्हुतुं प्वाक्क "Freedom is not free, freedom is not free" धकाः चाहिँ नि म्हुतुं पिहां वइच्वन का। व खँ न्यंगु जिमि म्ह्याय् नं चाहिँ छु धाल धाःसा, "छु धाइ दाइ आम?" "ए, छं खँ थी मखु, छं मखु।" धाःसा धाः, "छं छु आम म्हुतुं पिके" धकाः धाल। मखु, स्व, सभी। अन अब्राहम लिंकनया चाहिँ मेमोरियल हलय् लिक्क चाहिँ नि छगू स्लोगान च्वयातःगु, सुनां च्वयातःगु खः, व नं मजू। "फ्रिडम इज नट फ्री" धकाः चाहिँ च्वयातल। जिं व खँ थुइके मफु, आपासिके न्यना, सुनां द थुइके मफुत धकाः धाल। अय् धाये, जिमि म्ह्याय् नं छु धाल धाःसा, "का दाइ, उलिमछि राजनीति यानाः नं उलि खँ थुइके मफुगु ला? फ्रिडम इज नट फ्री धकाः धाइगु दाइ, स्वतन्त्र हयेत अथें वःगु चाहिँ स्वतन्त्र मखु। गुलिसियां चाहिँ शहादत प्राप्त जुल, गुम्हय्सिया सिन्दुर पुछे जुल, गुम्हय्सिया सन्तान मदयेवन। अथे जुनि तःधंगु संघर्ष यानाः प्राप्त जूगु स्वतन्त्रता, स्वतन्त्रता लागि चाहिँ वःगु खः, फ्रिडम इज नट फ्री धकाः धाइगु। छुं मूल्य मान्यता मदय्क चाहिँ स्वतन्त्रता प्राप्त जू मखु।" व खँ न्यंकंबलय् जितः नेपाः लुमंकल। नेपाःयात नेतातय्सं ला थ्व स्वतन्त्रता, प्रजातन्त्र धकाः धाइगु ला बौया बपुति व मांया चाहिँ क्वसः थें सम्झे जुल। तःधंगु दुःख जितः लगे जूगु, छिपिन्त गथे खः मस्यू। थ्व देश चाहिँ नि दय्कीपिं नेतात जिं छम्ह हे मखंनि का आः तक। कृष्ण प्रसाद भट्टराई थें न्याम्ह मनू, त्यागी तपस्वी मनू, देशया प्रधानमन्त्री जुइमाःम्ह मनू गणेशमानं जक प्रधानमन्त्री जुल व। अनंनिसें सिल। त्रिभुवनयात चाहिँ नि राष्ट्रपिता धकाः धाः। थ्व राष्ट्रपिता धकाः धाःगु चाहिँ थःम्हस्यां ग्रहण याये मफुत, महेन्द्र चाहिँ बौ जक जुल। अथे जूगु निंतिं हाकनं छगू झीसं सोच यायेमाः छु धकाः धाःसा गुबलय् तक थ्व देश धकाः धाइम्ह नेताया चाहिँ सृजना याये फइ मखु। उबलय् तक थ्व देश कल्याण जुइ धकाः धाइगु चिजय् चाहिँ आः तक नं द चाहिँ विश्वास मवंनि। जिगु जीवनया उपलब्धि धकाः धाइगु, जिगु बायोग्राफी पिहां वःगु खः। व बायोग्राफी खः। व बायोग्राफी चाहिँ नि जिं थःम्हस्यां भोग यानागु गथे खः, हूबहू अथे जिं थःम्हस्यां चाहिँ नि जिगु योग्यता क्षमता भ्यावय् जुइक वर्णन यानागु चाहिँ नि उकी दु का। होल जिगु चाहिँ नि जीवन थुकी दु का। अले थुकी चाहिँ नि जिं सुं नेतातय्त चाहिँ नि बाकि तयागु मरु, गल्ती च्वयागु खः। अथे याःसा नि जिं नं थःम्हस्यां नं भूल सुधार यानागु दु थें च्वं का। जिगु जिन्दगी उपलब्धि धकाः धाइगु थ्व जिगु बायोग्राफी छु।